Governu Japaun liuhusi JICA halo observasaun ba irrigasaun ne'ebé maka harii husi governu Japaun iha munisípiu Manatuto no Baucau. Senior ba programa ofisiál JICA iha Timor-Leste, Armando Amaral da Cruz, ba jornalista iha Laleia, Kuarta ne'e dehan, negosiasaun entre governu Japaun ho Timor-Leste hahú kedas iha tinan 2013, no konstrusaun ba irrigasaun ne'e remata iha tinan 2017. Irrigasaun Bulutu ne'e hahú negosiasaun entre governu Timor ho governu Japaun, hahú kedas iha 2013. Depois iha negosiasaun, momentu tempu señór ministru Assanami halo negosiasaun ho governu Japaun, depois hetan ona konkordánsia, iha 2014 komesa mai halo survey, depois hahú konstrusaun ne'e, asina akordu entre governu Timor, governu Japaun ne'e iha 2015, se la sala iha maiu hanesan ne'e, 2015, asina no mós hahú ho konstrusaun, tuir planu remata 2016, ne'ebé iha kestaun balu, estende tan to'o iha 2017, janeiru foin entrega. Iha fatin hanesan, ofisiál irrigasaun munisípiu Baucau, Martinho Ximenes, hato'o agradese ba JICA ba apoiu irrigasaun ne'e. Vemasse, Laleia nafatin agradese ba JICA ne'ebé obra ida ne'ebé hanesan ne'e. Ne'ebé foin daudauk iha projetu JICA ninian, iha mai ne'e atu oinsá atu hasa'e rendimentu ba foos lokál. Ne'ebé la'o kuaze tinan 4 ka 5 hanesan ne'e, hotu tiha iha fulan Dezembru liubá. I depois molok sira projetu ne'e hotu, ami ofisiál irrigasaun maka ami kontinua nafatin saida maka projetu ne'e la'o. Husi Manatuto, Natalina Lopes, STL News.